ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܐܝܬܘܢ. ܐܪܚܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܕܝܥܐ، شخصية معروفة، ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܝܠܗ ܐܟܕܝܡܝܐ ܒܓܓܠܐ ܕܬܪܒܝܬܐ، ܝܠܗ ܡܚܒܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ، ܝܠܗ ܝܨܝܦܐ ܒܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܓܓܠ̈ܐ. ܥܡܢ ܝܠܗ ܐܟܕܝܡܝܐ ܘܡܚܒܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ ܡܝܩܪܐ ܣܡܝ ܒܗܢܡ ܐܠܡܠܚ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܣܡܝ ܡܝܩܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ ܥܠ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܕܐܝܐ فرصة، ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܬܘܝܐ ܚܕܐ فرصة ܨܦܝܝ. ܐܡܝܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ ܕܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܥܡܢ. ܩܕܡ ܕܡܫܪܚ ܢܝܘܬ ܠܝ ܒܣܣܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܒܥܝܢ ܡܢܗܪܢ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܪܚܐ ܓܘܗ ܝܠܗ ܚܠܩܬܐ ܒܪܩܡܐ 100، بالتسلسل أو بالرقم 100 ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܝܝ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܘܚܫܒܢ ܝܠܗ ܚܕ رقم ܦܪܝܫܐ، رقم مميز، ܘܝܠܗ سابقة ܓܘ قنوات عراقية، ܝܥܢܝ برنامج حواري باللغة السريانية، ܘܩܘܪܒܐ ܕܢܐ ܒܬܪ ܚܝܪ ܚܕ ܒܬܡܡܚ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ. ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܘܩܐ ܟܠ ܚܕ ܣܢܕܢܐ، ܘܡܢܕܪܫ ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܐܦܢ ܗܘܝܐ ܝܗܘܐ صدفة، ܝܥܢܝ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܗܘܐ ܠܘܟ ܐܪܚܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ. ܢܘܩܙܐ ܕܬܪܝ، ܚܫܒܢ ܠܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܬܦܩܐ ܝܘܬ ܒܐܡܪܚ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܐܬܪܐ، ܣܒܒ ܐܝܐ قناة ܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ شبكة الإعلام العراقي، التلفزيون الرسمي لجمهورية العراق. ܚܫܒܢ ܠܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܓܗܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܦܪܣܬ ܕܦܝܩܬ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܦܪܣܬ ܐܚܪܬܐ ܩܐܠܢ. ܐܝܬ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ. ܐܢܐ ܡܘܕܟܪܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܥܘܬܕܐ مقدمة ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ، ܗܕܝܐ ܒܥܝܢ ܡܢܗܪܢ ܒܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܐܟܕܝܡܝܐ، ܐܝܬ ܠܘܟ ماجستير ܓܘ ܬܪܒܝܬܐ، ܓܘ تربية. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܘܬ ܡܚܒܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ، ناشط مدني، ܩܐ ܒܘܬ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܘܩܐ ܒܘܬ ܙܕܩ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ، حقوق الإنسان. ܦܪܝܫܐܝܬ ܙܕܩ̈ܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܒܨܘܪܘܝܬ̈ܐ ܝܢ ܐܡܘ̈ܬܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، الأقليات ܓܘ عراق. ܝܘܬ ܟܬܘܒܐ، كاتب، ܐܦ ܐܝܬ ܠܘܟ ܡܫܘܬܦܝܬ̈ܐ، مساهمات، ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܓܓܠ̈ܐ، مجالات ܐܚܪ̈ܢܐ، ܪܢܝܝ̈ܐ، فكرية، ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ثقافية، ܝܘܕܥܝ̈ܐ، إعلامية، ܡܓܪܒܚ ܟܠܚ ܟܣܠܝܗܝ ܘܚܙܚ ܦܠܛ̈ܐ ܘܥܒܕ̈ܐ ܘܦܐܪ̈ܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܒܘܩܪܐ ܩܕܡܝܐ ܒܗܘܐ ܒܘܬ ܫܘܪܝܐ ܐܟܕܝܡܝܐ، ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، في مجال ܐܡܪܚ ܝܘܠܦܢܐ ܘܬܪܒܝܬܐ، العلوم والتربية، ܕܐܟܝ ܡܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܘܟ؟ ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ. ܐܢܐ ܡܫܘܪܝܢ ܕܘܣܘܬܐ ܡܢ جامعة سليمانية. ܩܪܝܢ science college فيزياء. ܘܚܘܪܓܢ ܡܢ جامعة سليمانية 76، 77. ܘܚܪܬܐ ܦܠܝܚܢ ܡܐܟ ܪܒܝ ܡܩܪܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܕܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܕܘܣܘܬܐ ܗܪ ܫܘܪܝܢ ܚܝܝ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܡ ܐܡܪܬ ܠܗܘܢ ܐܢܬ، ܐܢܐ اهتمامات ܡܘܚ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ. ܐܢܐ ܕܪܩܘܒܠ نظام ܕصدام ܝܢܐ، ܚܪܬܐ ܪܒܝ ܝܢܐ، ܠܐ ܡܨܝ ܠܝ ܦܝܫܢ ܒܥܬܝ. ܘܠܐ ܒܥܐ ܠܝ ܕܒܩܝ ܠܝ، ܦܐ ܐܢܐ ܚܝܝ ܟܠܗ ܡܫܚܠܦܢܗ. 10، 12 ܫܢ̈ܐ ܪܚܩ ܠܝ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܕܪܩܘܒܠ صدام ܝܢܐ، ܕܪܩܘܒܠ نظام ܝܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܪܬܐ ܝܘܡܐ ܚܫ ܠܗ ܝܘܡܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܢܐ ܦܠܝ ܠܐܬܪܐ ܕسويدن. ܫܒܩ ܠܘܟ ܠܐܬܪܐ ܕعراق؟ ܫܒܩ ܠܝ ܐܬܪܐ ܕعراق. ܠܐ ܒܟܝܦܝ، ܠܐ ܡܢ ܚܘܒܐ ܩܕ ܫܒܩܢ، ܠܐ. ܐܝܢܐ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ ܐܝܓܗ ظروف. ܒسويدن ܕܘܣܘܬܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܢ ܝܪܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܝܪܚܐ ܬܠܬܐ ܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܩܪܘܝܐ. ܪܒܝ، ܡܘܕܝ ܫܢܬܐ ܝܘܐ ܝܢ ܡܛܝܬ ܠسويدن؟ 1992. 92. ܒܝܪܚܐ ܕنهاية ܕܝܪܚܐ ܕ4 بداية ܕܝܪܚܐ ܕ5 ܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܩܪܘܝܐ ܬܡܐ. ܡܘܩܪܝ ܠܝ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܩܪܝ ܠܝ ܘܩܪܝ ܠܝ ܘܦܠܚ ܠܝ، ܩܪܝ ܠܝ ܘܦܠܚ ܠܝ. ܗܘܠ ܫܩܠ ܠܝ ܚܕ ماستر ܒالتربية. ܡܘܩܪܝܢ فيزياء ورياضيات ܒܘܫ ܡܢ 31 ܫܢ̈ܐ ܐܢܐ ܒسويدن. ܘܐܝܬ ܠܝ ܐܝܐ شهادة. ܘܟܬܒܬ، ܟܬܝܒܢ ܗܕܝܐ نتيجة ܕܟܠܗ ܐܝܐ خبرة ܘܐܝܐ ܐܢܐ ܦܠܚܢܐ، ܘܐܝܐ ܘܝܠܗ ܚܕ ܢܣܝܘܢܐ، ܚܕ تجربة ܛܒܬܐ ܡܨܬ ܟܬܒܬ. ܗܡ ܠܐܟܐ ܗܘܝܢ ܪܒܝ ܘܡܘܩܪܝܢ، ܗܡ ܬܡܐ، ܘܒܠܝ ܗܡܫܐ ܠܐܟܐ ܝܗܘܐ. ܡܘ ܡܨܢ، ܗܝ، ܡܘ ܡܨܢ ܟܬܒܢ ܡܢ ܟܠܗ ܕܐܝܐ ܢܣܝܢܐ ܕܐܝܬ ܠܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܗܘܐ فائدة ܩܐ ܠܐܟܐ. ܨܦܝ ܪܒܝ، ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܘܕܟܪܘܟ ܚܕ ܬܠܝܬܝܘܬܐ، ܚܕ ثالوث، فيزياء، رياضيات، تربية. ܗܕܝܐ فيزياء ورياضيات ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܠܚܕܕܐ. ܐܦ ܐܙܐ، ܝܥܢܝ ܒܐܬܝܐ. تربية ܕܐܟܝ ܝܥܢܝ ܗܘܝܠܗ ܐܝܐ ܡܫܢܝܬܐ، ܐܝܐ انتقال؟ تربية يعني بالمعنى الاجتماعي، ܬܪܒܝܬܐ؟ ܠܐ، تربية علم ܝܠܗ. ܒܥܕܢܐ علم ܝܠܗ، ܗܝ، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܡܢ فيزياء ورياضيات؟ الفيزياء ورياضيات ܝܥܢܝ كل العلوم ܡܘܚܕܕܐ ܝܢܐ ܕܘܙܘܬܐ. ܒܣ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܢ ܕܦܠܚ ܠܝ ܐܢܐ، ܡܛܐ ܠܝ ܠܚܕ ܝܘܠܦܢܐ ܩܕ ܗܘܬ ܪܒܝ ܨܦܝܝ، ܩܕ ܗܘܬ ܡܠܦܢܐ ܨܦܝܝ، ܓܪܓ ܗܘܬ تربوي ܨܦܝܝ ܐܡܪܝ ܠܗ. ܗܘܐ ܠܘܟ علوم، ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕ ܝܘܠܦܢܐ ܕܐܟܝ ܡܨܬ ܐܝܬ ܗܝܪܬ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܩܕ ܝܠܦܝ. ܠܐܟܐ كلاسيك، ܡܩܪܝܢܐ كلاسيكي ܕܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܕܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܢ، ܐܢܐ ܪܒܝܢ، ܐܢܐ ܡܠܦܢ. ܘܟܠܟ ܙܘܝ ܝܘܠܦܢܐ ܕܝܠܗ ܡܠܘܦܐ بدون أي أسلوب أو أداء. ܕܘܪ ܕܪܒܝ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܕܘܪ كلاسيكي، وكأنه ܐܢܬ ܟܠ ܝܘܠܦܢܐ ܕܕܘܢܝܐ ܐܢܬ ܟܣܠܘܟ ܝܠܗ، ܟܠ حقيقة ܟܣܠܘܟ ܝܠܗ، ܘܗܘ ܐܣܟܘܠܝܐ ܡܘܚܕܘܐ ܓܠܨ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܡܠܦܬ ܠܗ ܒܕܪܬ ܒܝܗ ܝܘܠܦܢܐ. ܬܡܐ ܒܐܢܐ ܫܢ̈ܐ ܕܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ، ܝܠܦ ܠܝ ܩܕ ܕܘܪܐ ܕܪܒܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ. ܘܕܘܪ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܩܐ ܚܕ ܕܒܥܝ ܡܠܦ، ܕܐܟܝ ܫܒܩ ܝܘܠܦܢܐ ܝܠܦ ܒܓܢܗ. ܐܢܬ ܗܘܬ ܗܝܪܢܐ ܩܐܠܗ ܩܕ ܐܘ ܒܓܢܗ ܝܠܦ. ܗܝ، ܘܐܝܐ ܩܡ ܫܒܩܐ ܠܝ ܒܘܫ ܥܘܡܩܐ ܝܘܪܡ ܕܐܘܐ موضوع، ܘܚܕ ܚܘܒܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܢܫܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܚܝܐ، خاصة ܐܢ ܒܥܝ ܟܬܒܚ ܝܠܦ ܒܘܫ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܚܘܒܐ ܩܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܦܠܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܚܩܐ ܡܢ فيزياء ܘܡܐܬܡܐܬܝܟ، ܐܢ ܗܘܬ ܗܕܟ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܗܕܝܐ ܩܢܐ ܠܝ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܚܕ مفهوم، ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܓܘ ܚܕ ܦܬܓܡܐ، إنه ܕܘܪܐ ܕܡܠܦܢܐ ܘܠܐ ܕܐܦ ܗܘܐ ܬܪܒܝܝܐ ܥܡܐ ܘܐܦ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܝܘܠܦܢܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܓܘ ܫܘܪܝܐ ܪܒܝ ܡܢܕܪܫ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܝ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܡܢ ܚܘܦܛ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟ ܝܘܬ ܝܨܝܦܐ، ܝܘܬ ܡܚܦܛܢܐ، مهتم، ناشط ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܓܓܠ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ثقافية ܘܝܘܕܥܝ̈ܐ. ܒܥܝܢ ܡܢܗܪܚ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܪܒܝ، ܐܝܢܐ ܝܥܢܝ ܠܐ ܥܒܪܬ ܓܘ ܕܝܠܝܬܐ ܕܟܬܒ̈ܐ ܡܘܕܝ ܟܬܝܒܐ، ܣܒܒ ܐܝ ܒܬ ܐܬܚ ܠܗ ܒܬܪ ܗܕܟ. ܓܘܢܐܝܬ، ܓܘ ܚܩܠܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܘܝܘܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ ܡܢ ܡܫܘܬܦܝܬܐ؟ ܝܕܥܬ ܐܢܬ ܐܘ ܕܚܕ ܗܘܐ ܦܠܚ ܠܗ ܦܘܠܝܛܝܩܐ ܘܗܘܐ ܟܦܠܝܐ ܚܕܟܡܐ، ܪܒܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܠعلوم، ثقافة. ܪܒܝ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕ توجه ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܨܡܠܝܐ، يساري. ܐܝ، بدون ثقافة ܠܐ ܡܨܬ ܐܢܬ ܗܘܬ، ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕ ܟܪ ܥܒܕܬ ܠܚܕ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܫܘܦܐ، ܠܐ ܗܘܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܨܬ ܗܘܬ ܦܝܫܬ ܚܕ ܚܝܠܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܦܪܡܝ، ܩܕ ܓܘܓܝ، ܩܕ ܦܠܚܝ. ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕܟܡܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕܟܡܐ ثقافة، ܗܘܐ ܠܘܟ، ܗܘܬ موسوعي، ܐܡܪܝ ܠܗ. ܦܐܢܐ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܚܝ̈ܝ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܩܪܢ ܗܘܐ. ܗܝ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܕܟܪܢ ܟܬܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܩܪܝܢ، ܩܪܝܢ ܬܝܒܐ ܡܢ ساعات، ܩܪܝܢ 13 ܫܢ̈ܐ، 12 ܫܢ̈ܐ، 13 ܫܢ̈ܐ ܥܘܡܪܝ. ܘܗܠ ܕܐ ܠܝܬ ܝܘܡܐ ܠܐ ܩܪܢ، ܘܝܘܡܐ ܕܠܐ ܩܪܢ ܚܫܒܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܐܙܠ ܡܢ ܚܝ̈ܝ. ܦܩܪܝܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܨܠܐ ܡܢ ܚܝ̈ܝ. ܘܐܢܫܐ ܐܢ ܩܪܝ ܠܗ ܒܝܠܦ، ܘܐܢ ܝܠܦ ܠܗ ܟܐ ܦܠܚ ܒܕܐܢܐ ܝܠܝܬ̈ܐ. ܗܝ. ܘܐܝ ܥܕܢܐ ܕܚܫ ܠܝ ܠܣܘܝܕ ܐܢܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܢܐ ܩܕܡܬܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܟܬܝܒܢ ܒܪܒܐ ܡܓܠܝܬ̈ܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܟܬܝܒܢ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܥܕܢܐ ܫܘܪܝ ܠܗ ankawa.com ܒܣܘܝܕܢ، ܘܦܝܫ ܠܗ ܚܕ مؤسسة إعلامية، ܦܝܥܢܝ ܒܘܩܪܐ ܡܢܝ ܒܥܝܢ ܦܠܚܢ ܬܡܐ، ܦܦܝܫ ܠܝ عضو بالهيئة الإدارية ܟܣܠܗ، ܘܟܬܝܒܢ ܪܒܐ ܒankawa.com. فعمليا ܦܝܫ ܠܝ ܚܕ، ܕܐܟܝ ܕܐܚܬܘܢ ܐܡܪܝܬܘܢ، ܚܕ إعلامي، ܘܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܚܕ موقع بإعلام. ܐܝܐ ܛܒܬܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܕܕܟܪܘܟ ܫܘܦܐ ܕankawa.com ܥܠ الإنترنت، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܟܠܢ ܗܘܐ ܟܣ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ. ܟܠ ܐܬܪܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܬܠܗ ܘܟܝܠܘܬܐ ܕܛܒ̈ܐ ܪܘܫܡܝܬܐ، وكالة أنباء رسمية. ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܟܣܠܢ ܐܚܢܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܕعراق ܘܐܦ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܒܬܪ 2003، ܝܥܢܝ ܫܘܦܐ ܕankawa.com ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܚܕܐ ܟܬܒܐ ܘܟܝܠܘܬܐ ܕܛܒ̈ܐ ܕܐܬܪܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬ ܒܚܙܝܬ ܠܗ ܓܘܗ. ܕܘܣ. ܛܒ̈ܐ، ܡܠܘܐ̈ܐ، ܬܫܪܪ̈ܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬ. ܦܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕ ܢܣܝܘܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܦܐ، ܘܦܪܣܬ ܝܠܗ ܩܕ ܡܩܪܒܚ ܫܠܡܐ ܕܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܩܐ ܪܒܝ أمير المالح، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܕܒܪܢܐ ܚܫܒܢ ܕܐܗܐ ܫܘܦܐ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܗܕܡܐ ܐܚܢܢ ܪܘܚ ܓܘ ܡܕܒܪܢܘܬܐ. ܡܨܬ ܩܨܚ ܐܢܐ ܡܢܗܪܬ ܠܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܢܣܝܘܢܐ، تجربة ܕankawa.com؟ ankawa.com ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܕܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܐܙܠ ܠܩܕܡܐ ܘܦܝܫܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ ܚܕ ܩܠܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ، ܒܢܝ̈ ܥܡܐ ܟܠܗ ܕܝܢ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܕܥܡܢ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗ. ܘܥܕܢܐ ܕܐܬܐ ܠܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ، لأنه ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܢ ܣܘܝܕܢ ܘܬܡܐ ܝܕܥܬ ܐܙܕܘܬܐ. ܐܝܐ ܐܙܕܘܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ، ܒܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܡܚܕܝܢ ܗܕܟܐ ܐܙܕܘܬܐ ܠܐ ܚܙܬ. ankawa.com ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ موقع حزبي ܝܢ ܚܕ تابع ܠܚܕ جهة فكرية، أيديولوجية، ܠܐ. ܝܠܗ محايد، ܚܕ إعلام ܠܐ ܡܕܓܢܝܢܐ. ܩܠܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ، حتى بعنوان الواسع ܕܝܗ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܦܘܠܓܐ ܠܫܡܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܪܒܐ ܒܣܢܝܐ ܝܗܘܐ ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܡܕܟܪܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܐܝܟ ܥܡܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܢܝܫܐ ܕܝܢ ܐܘܐ ܝܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܐܘܐ، ܐܢܐ ܥܣܩܝܬ̈ܐ ܕܫܡܐ ܘܪܚܩܘܬܐ ܘܒܪܒܣܬܐ ܕܝܢ ܒܕܘܢܝܐ، ܟܐ ܦܫܩ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܠܘܕܐ ܕܩܕ ܥܡܢ ܦܐܫ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܚܝܠܐ، ܘعنكاوا كوم ܗܘܝܐ ܩܠܐ ܕܗܘ ܚܝܠܐ. ܐܘܐ ܢܝܫܐ ܕعنكاوا كوم ܝܗܘܐ. ܘܠܝܬ، عنكاوا كوم ܠܐ ܝܠܗ إدارة، ܠܐ ܥܒܕܐ إشراف ܠܡܐ ܒܟܬܒܬ ܐܢܬ، ܡܐ ܒܐܡܪܬ ܐܢܬ، ܡܐ ܒܐܡܪ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܪ̈ܥܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܪ̈ܥܝܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، عنكاوا كوم تدخل ܠܐ ܥܒܕܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ. ܘܐܝܐ ܕܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܢ، ܚܕܟܡܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬ ܕܝܢ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܝܗ. ܐܢ ܚܕ ܟܬܒ ܠܗ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܕܐܢܬ ܠܐ ܡܚܒܬ ܠܗ، ܐܡܪܝ ܚܙܝ ܕܐܟܝ ܝܘܚ ܒܣܣܐ ܩܐ ܠܗ ܟܬܒܐ ܗܕܟܐ. إذا ܐܢܬ ܟܬܒܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗ، ܒܐܡܪ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܝܬܘܢ، ܘܚܫܝܒܐ ܝܢܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܒܣܣܐ ܝܢ ܐܚܢܢ ܡܢ ܐܘܐ ܩܐ ܠܗ، ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܫܘܠܐ، ܐܘܐ ܚܕ ܒܣܣܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠ ܚܕ. ܩܐ ܟܠ ܚܕ، ܘܐܙܕܘܬܐ ܐܝܬ ܩܐ ܟܠ ܚܕ، ܘܟܠ ܚܕ ܡܨܐ ܓܘܘܒ ܐܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ ܒܚܕ أسلوب حوار ܣܘܕܢܐ. ܐܝܢܐ ܡܚܒܢ ܝܕܥܬ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܡܠܬܝ̈ܐ ܐܚܢܢ ܫܡܢܚ، ܐܝܐ ܐܙܕܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝ ܡܦܠܘܚܐ ܒܗܘܢܐ. ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܟܬܒܐ ܚܕܬܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܓܠܐ ܕܚܐܪܘܬܐ ܘܐܙܕܘܬܐ. ܝܗܘܐ، ܝܒܪܝ ܠܘܟ ܥܣܩܝܬ̈ܐ، ܝܒܪܝ ܠܘܟ مشاكل، ܘܐܝ ܓܪܓ ܐܢܫܐ ܣܦܪ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ غريب. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܝ ܒܣܣܐ، ܝܥܢܝ ܪܘܚܣܐ، ܡܢܗܪܢ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܘܬ ܕܐܘ ܡܠܘܐܐ ܕܓܘ موقع ankawa.com ܝܗܒܠܘܟ ܦܪܣܬ ܩܐ ܟܠ ܚܕ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕܐ خاصية ܐܡܪܚ ܠܗ، ܗܕܝ ܐܢܐ ܡܨܢ ܥܒܕܢ اشتراك ܒܫܡܐ ܕܓܢܝ، ܘܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܒܫܡܐ ܕܓܢܝ ܘpassword، إدارة ܝܕܥܠܝ، ܝܕܥܐ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ، شخص معروف ܝܘܢ ܓܒܗ، ܡܨܢ ܥܒܪܢ ܒܓܢܝ ܟܬܒܢ ܝܢ ܛܒܐ ܡܨܢ ܒܕܘܟܬܐ ܕܒܥܝܢ. ܐܢ ܝܗܒܠܝ ܚܕ ܪܥܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܚܕ ܪܥܝܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܐ ܒܝܕ ܐܘܪܚܐ ܥܒܪܐ ܒܟܬܒܐ. ܫܘܠܐ ܕܡܕܒܪܢܘܬܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܢ ܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܝܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܓܘܗ تشهير، ܐܝܬ ܓܘܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ أسلوب ܠܐ ܝܠܗ ܣܘܕܢܐ، ܐܝܬ ܓܘܗ، ܝܥܢܝ، ܦܚܠܬܐ ܥܡ ܐܝܩܪܝ ܠܟܠ ܣܒܪܬܐ، ܡܢܕܝ ܐܝܓܗ ܡܨܐ ܫܩܠܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܥܒܪܬܐ ܕܚܐܪܘܬܐ، تعبير عن الرأي، ܪܥܝܢܐ، ܐܢܐ ܡܨܢ ܓܢܝ ܘܐܝܬܢ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ ܗܘܝ ܠܘܟ ܫܡܐ، ܗܘܝ ܠܘܟ password، ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܝܕܥܐ ܠܘܟ ܡܢܝ ܝܘܬ ܐܢܬ، ܡܨܬ ܟܬܒܬ ܡܢܕܝ ܕܡܚܘܒܬ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܚܒܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܠܐܬܪܢ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܝܗܘܐ ܐܡܪܚ ܒܫܘܪܝܐ ܕܩܝܛܐ 2024، ܡܫܘܬܦܬ ܓܘ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܦܥܠܝܬ̈ܐ، فعاليات، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܩܡ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܘܪܙܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܫܘܬܦܬ ܒܚܕ ܪܡܫܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ، أمسية ثقافية، ܓܘܗ ܝܗܘܐ ܓܪܫܬܐ ܕܕܪܥܢܐ ܝܢ إعلان ܕܟܬܒܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، التعلم من منظور أوسع، ܝܗܘܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܐܟܕܝܡܝܐ ܟܢܘܫܝܐ ܓܘ ܪܘܣܬܩܐ ܕܥܢܟܒܐ. ܐܢ ܡܚܘܒܬ ܡܚܟܬ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ. ܐܝ ܐܬܝܬܝ ܐܢܐ ܩܐ ܐܬܪܐ، ܕܘܣܘܬܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܝܗܘܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܩܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܝܗܘܐ. ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܘܚܕ ܡܢ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܕܝܝ ܕܗܕܝܐ ܦܠܚ ܒوزارة التربية ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܩܡ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܡܘܩܪܝܢ ܩܐܠܗ، ܗܘ ܩܡ ܬܪܓܡ ܠܗ ܩܐ ܟܘܪܕܝ. ܐܗܐ، ܩܐ ܠܫܢܐ ܩܘܪܕܝܐ. project ܕܝܝ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܦܐܫ ܛܒܝܥܐ ܐܘ ܟܬܒܐ، ܦܐܫ ܦܪܝܣܐ ܒܬܪܘ ܠܫܢ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܠܫܢܐ ܩܘܪܕܝܐ. ܘܣܦܝܪܝ ܟܫܚ ܠܝ ܚܕܟܡܐ، ܐܝܢܐ ܝܥܢܝ، ܦܠܛܐ ܨܦܝܝ ܝܗܘܐ ܘܛܒܐ ܦܠܛ ܠܗ ܗܡ ܒܣܝܡܐ. ܟܘܪܕܝ ܗܡ ܒܥܪܒܝ. ܘ29 ܒܝܪܚܐ ܕܚܫ ܠܗ ܐܝܪ، ܒجامعة جيهان ܥܒܕ ܠܢ، ܓܘ ܐܪܒܝܠ. ܗܝ، ܥܒܕ ܠܢ ܚܕ تعريف، توقيع ܕكتاب ܟܘܪܕܝ. ܘ5 ܒܝܪܚܐ ܥܒܕ ܠܢ مركز الأكاديمي ܠܚܒܢ ܐܨܚܬܐ ܕܥܪܒܝܐ. ܗܠܒܬ ܐܘ ܟܬܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܘܣܘܬܐ ܚܕܬܐ ܝܠܗ، لأن ܝܕܥܬ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܒܫܘܪܝܐ، ܪܒܐ ܗܡܙܡܬܐ ܐܝܬ، ܐܢ ܐܙܠܬ الجامعات، ܐܢ ܐܙܠܬ مراكز تربوية، ܐܢ ܐܙܠܬ وزارة التربية، ܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܥܪ̈ܒܝܐ ܘܒܩܠܝܡܐ ܗܘܝ، ܪܒܐ ܒܫܡܬ التعليم والتربية، التربية والتعليم، التعليم. ܟܘܓܐ ܠܐ ܫܡܬ التعلم. تعلم ܡܘ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܚܢܝ، ܝܠܦܬܐ. ܝܠܦܬܐ. ܝܠܦܬܐ، ܗܝ. وتعليم ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ. ܡܠܦܢܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܚܫܝܒܚ ܡܠܦܢܘܬܐ ܐܝܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܐܝܐ process، اللي ܟܠܗ ܐܝ عملية. التعليم. بينما ܐܝܢܐ ܐܢܫܐ ܡܛܝܠܗ ܚܪܬܐ ܒܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܗܕܝܐ ܒܥܝ ܪܒܐ ܐܙܠܝ ܠܩܕܡܐ، ܝܕܥܬ ܐܝܐ منافسة ܕܐܝܬ ܓܠܘܬܐ ܒܕܘܢܝܐ، الأساس ܕܝܗ ܐܝܡܐ ܒܘܫ ܬܗܘܐ ܠܗ نظام تعليمي ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ، ܩܕ مستقبل ܩܐ ܕܐܢܝ أجيال ܐܬܝܐ ܝܢܐ. ܘܬܗܘܐ ܒܘܫ ܝܠܝܦܐ. ܦܐ ܐܢܝ ܡܛܝܢܐ ܠܚܕ ܢܝܫܐ ܩܕ ܟܠܗ ܐܝܐ عملية، ܟܠܗ process، العملية التربوية ܐܡܪܝ ܠܗ، التعليم والتربية، أساسها ܕܐܟܝ نظام ܕܐܟܝ ܡܬܒܬ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܡܩܪܬ، منهج ܕܐܟܝ ܬܗܘܐ، أساسها عملية التعلم ܝܠܗ. ܐܢ ܐܢܬ ܠܐ ܝܕܥܬ ܐܘܬ ܕܘܠܝܠܦܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܝܠܦ، ܒܬ ܡܘܕܝ ܦܨܠܐ ܝܠܦ، ܩܡܘ ܝܠܦܚ ܒܫܟܠܐ ܫܟܠܐ، ܩܡܘ ܟܠܢ ܠܐ ܝܘܚ ܡܘܚܕܕܐ، ܡܘ ܚܢܕܟܝ ܦܠܚ، ܡܢ ܡܘ ܝܠܦܚ، ܐܝܟܐ ܝܠܦܚ. ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ. ܦܐ ܡܛܝܠܗ ܡܝ دراسات وبحوث ܐܝܬܠܗ التعلم ܗܕܝܐ، ܘܟܡܐ ܕܐܢܫܐ ܦܪܡܐ التعلم ܒܘܫ، ܡܨܐ تعليم ܕܝܗ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܗܘܐ. ܪܒܐ ܫܛܪܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܐܝܐ ܩܡ ܓܪܫ ܠܝ ܩܕ ܟܬܒܢ ܠܗ ܐܘܐ ܡܢܕܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܣܬ ܚܙܚ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ، ܟܕ ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܡܚܙܚ ܚܕܟܡܐ ܠܘܩܛ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ لقطات ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܘܪ̈ܩܢܐ، مراسم، ܕܥܒܕ ܗܘܐ ܠܘܟ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܐܟܕܝܡܝܐ، ܟܢܘܫܝܐ ܕܓܘܪܘܣܐܩܐ ܕܥܢܟܒܐ، ܟܕ ܡܚܟܘܝܐ ܝܬܘܢ ܒܗܣ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܗܪ ܦܠܛܚ ܠܗ ܓܘ ܕܚܠܩܬܐ، ܓܘ مونتاج. فكرة الكتابة عن التعلم بالنسبة إلي قديمة، وتولدت هاي الفكرة في الحقيقة في خضم العمل. أنا مشتغل 35 سنة كمدرس، ودرست أيضًا عدة دراسات تربوية أخرى. في عملي كمدرس، الحقيقة، أنا اكتشفت كلما كنت أتعلم وأدرس عن التعلم بالذات، وليس التعليم أو التدريس أو التربية، التعلم، كلما كنت أتعمق في هذا المفهوم، في هذه الركن الأساسي من أركان التربية، كنت أتغير كمربي، كنت أصبح أفضل، أحقق نتائج أفضل، وأدرك أهمية العلاقات وبناء الإنسان بشكل أفضل. ܪܒܝ، ܩܕܡ ܦܠܛܚ ܚܕ ܦܨܘܠܐ ܟܪܝܐ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܡܝܪܗ ܗܘܐ ܠܘܟ ܒܫܘܪܝܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܢܣܝܘܢܐ ܪܘܝܚܐ ܕܩܡ ܗܘܐ ܠܘܟ ܦܝܫܐ ܕܟܬܒܐ، ܗܘܝܐ ܕܟܬܒܐ. ܗܕܝܐ ܡܘ ܐܝܬܠܘܟ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܡܐ ܝܗܘܐ طبيعة ܕܐܢܝ كتابات؟ ܘܐܪܐ ܗܠ ܡܘܢܦܩܬ، ܝܥܢܝ، أصدرت ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܣܐ، ܝܢ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ، ܝܥܢܝ، ܐܡܘܪܝܐ مقالات، ܝܥܢܝ، إلكترونية، ܝܢ ܓܘ ܣܦܪܙܒܢܐ، ܝܢ ܡܓܠܐ؟ ܟܬܒܐ ܡܘܚܕܐ ܗܘܐ ܟܬܒܐ ܠܢ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ. ܩܕܡܝܐ. ܐܝܢܐ ܟܬܝܒܢ ܐܡܪܝ ܠܗ كراس، ܣܘܪ̈ܝܐ، كراريس. ܣܘܪ̈ܝܐ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܡ التربية، ܠܚܕܟܡܐ، ܐܡܪܝ ܠܗ قضايا تربوية، ܚܕܟܡܐ جوانب تربوية، ܘܟܬܝܒܢ ܬܪܝ ܟܘܪܣܐ ܙܥܘܪܐ ܩܐ وزارة التربية، ܕܐܢ ܓܢܗ 2006، 2007، ܓܘ، ܓܘ وزارة التربية، ܠܐܟܐ ܒܐܩܠܝܡܐ، ܠܐ ܓܘ ܣܘܝܕ، ܝܥܢܝ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܩܕ ܫܚܠܦܝ ܠܗ ܟܠ نظام التربوي ܒܐܩܠܝܡܐ ܗܘܐ. ܐܢܐ ܡܢܗ ܝܢ ܗܘܐ ܩܡ ܗܝܪܢ ܠܗܘܢ، ܗܘܐ ܟܬܒ ܠܝ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ، ܘܓܘܡܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܗ ܗܠ ܟܬܒܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܥܒܕܬ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܟܬܒܐ ܕܬܪܝ ܘܕܬܠܬܐ ܘܕܐܪܒܥܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܘܓܪܘܫ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝܪܝܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܗܕܝܐ ܪܒܝ ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܢ ܦܣܣܐ ܦܠܛܚ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܦܨܘܠܐ ܘܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܚ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܕܥܪܚ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܠܬܡܡܬܐ ܕܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܡܢ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܕܟܕ ܐܪܚܢ ܝܠܗ ܐܟܕܝܡܝܐ ܘܡܚܦܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ ܡܝܩܪܐ ܣܡܝ ܐܠܡܠܚ. ܪܒܝ ܣܡܝ، ܓܘ ܡܩܪܒܬܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܘܦ ܡܘܕܟܪܝ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܡܚܦܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ ܓܘ ܓܓܠܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ، في مجال حقوق الإنسان، حقوق الأقليات بشكل عام، وحقوق الأقليات ܓܘ ܐܬܪܐ ܒܪܝܟܐ ܕعراق. ܡܚܟܝ ܠܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܩܠܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ مرحلة ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܫܘܪܝܐ ܘܡܐ ܐܝܬܠܘܟ ܡܢ ܡܫܘܬܦܝܬ̈ܐ، مساهمات ܓܘܗ. ܐܢܐ ܗܘܡ ܐܡܪܝ ܒܫܘܪܝܐ ܐܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܚܝܝ ܦܠܝܚܢ ضد الدكتاتورية، ضد الفاشية، ضد الحرب. ܘܐܝ ܥܕܢܐ ܡܛܝܠܝ ܠܣܘܝܕ ܕܘܙܘܬܐ، ܪܚܩ ܠܝ ܡܢ ܐܬܪܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܪܚܩ ܠܝ ܡܢ قضية ܐܬܪܐ. ܦܦܠܝܚܢ ܒܬܪܝ اتجاه. ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܩܐ ܐܬܪܐ ككل، عراق، وطن، ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܚܢܢ، ܐܡܪܚ ܠܗ العمل الوطني. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، لأن ܩܕ ܐܬ ܗܘܬ ܒܚܕ ܐܬܪܐ ܡܘܚ ܣܘܝܕܢ ܒܝܠܦܬ إنه العمل الوطني ܠܐ ܝܠܗ ܒܣ ܗܡܙܡܬܐ، العمل الوطني ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܦܨܠ̈ܐ، ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܨܬ ܥܒܕܬ ܠܗܝ ܕܗܘܝ ܨܦܝܝ ܩܐ ܐܬܪܐ. ܠܐ ܝܠܗ شرط ܐܠܐ ܐܡܪܬ ܐܢܐ وطني ܩܕ ܥܒܕܬ ܡܢܕܝ ܩܐ ܐܬܪܘܟ. ܦܡܢ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܠܚܐ ܩܐ ديمقراطية، ܦܠܚܐ ܩܐ مزيد وعي ܟܣ ܐܢܫ̈ܐ. ܗܐ، ܝܗܒܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܘܙ، ܚܕ ܦܨܠܬ ديكتاتورية ܡܚܙܬ ܠܗ بشكل واقعي، بدون مبالغة، بدون، ܘܡܢ ܐܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ. ܦܐܢܐ ܐܚܢܝ ܒعراق ܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܙܕܩ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ. ܙܕܩ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ ܚܕ مصطلح ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܦܐܢܐ ܦܠܝܚܢ ܕܘܙܘܬܐ ܟܠܗ ܒܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܚܕ فترة ܗܘܝܢ ܐܢܐ رئيس الجمعية السويدية العراقية، ܣܪܫܢ. ܒܘܬ ܙܕܩ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܗܘܐ؟ ܒܘܬ ܙܕܩ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܗܘܐ، ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ أولويات. أولا ܐܚܢܢ، ܝܥܢܝ، ܐܝ ܚܕܐ جمعية ܗܘܐ بين السويديين وعراقيين. ܒܝܚ ܗܘܐ ܚܕ جسر بين السويد وعراق. دعما لعراق، لا دعما للسويد، ܝܕܥܬ، سويديين. ܘܐܘܦ ܡܢܢ ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܡܦܣܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܒܘܫ ܡܓܘܓ ܗܘܐ ܠܢ، ܒܘܫ ܥܘܠ ܗܘܐ ܠܢ ܚܝܠܐ، ܚܕ ܡܢ سفراء ܬܝܩ̈ܐ ܠسويد ܒعراق. ܟܡܐ ܕܡܚܒ ܗܘܐ ܠعراق، ܗܘ ܒܘܫ ܥܘܠ ܗܘܐ ܠܢ ܚܝܠܐ، ܒܘܫ ܦܠܚ ܠܗ ܡܢܢ. 10 ܫܢ̈ܐ ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ ܡܢܗ. ܡܚܒܢ ܡܬ ܠܗ، ܡܢܝܚ ܠܗ ܗܝ ܩܡ ܩܫܝܬܐ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ. ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܝܕܚ، ܥܒܝܕܚ مشاريع ܒبغداد، ܥܒܝܕܚ مشاريع ܠܐܟܐ، ܦܠܝܚܚ ܬܠܬܐ أولويات ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ، أطفال، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܗܝ، التربية، ܘالمرأة. ܐܢܐ ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ أولويات ܝܗܘܐ، سويديين ܪܒܐ دعمي ܗܘܐ ܩܐ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ project ܕܥܒܝܕܚ ܒبغداد ܩܐ ܒܟܬܬ̈ܐ ܝܗܘܐ. ܒܙܘܙ̈ܐ ܕسويديين، ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܗܘܢ، ܥܒܕ ܠܢ ܚܕ مركز، مركز شبه أكاديمي، ܗܡ تعليم وتعلم ولغة ܘܗܝ، بالإضافة إلى تعلم الكمبيوتر ܡܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܘܫ ܩܡ ܓܪܫ ܠܝ ܗܡ وضع ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܡܠܬܢ، ܐܚܢܝ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܝܢ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܣܢܝܩܘܬܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܪܚܩܐ ܡܢ ܕܐܘܐ، ܡܢ ܕܐܢܐ أجواء. ܘܫܘܪܐ ܠܢ ܦܠܚܐ ܡܢ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ. ܘܒܠܟܐ ܕܐܬ ܠܐ ܝܕܥܬ، ܚܪܬܐ ܐܚܢܢ ܐܬܝܚ 2006، 2007، ܦܠܝܚܚ ܪܒܐ ܠܐܟܐ، ܥܒܝܕܚ ܚܕ مؤتمر ܓܘܪܐ، ܚܕ ܠܘܡܕܐ ܓܘܪܐ، ܠܘܡܕܐ ܥܡܡܝܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܬ ܠܐ ܝܕܥܬ ܚܪܬܐ، ܐܢܐ ܪܫܐ ܕܠܘܡܕܐ ܥܡܡܝܐ ܝܘܢ. 2006. 2007. 2007 ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܓܘ ܥܢܟܒܐ. 2006 ܦܠܚ ܠܢ، 2007 ܒܝܪܚܐ ܬܠܬܐ، ܐܘܐ ܠܘܡܕܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܢܝܫܐ ܕܠܘܡܕܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ، ܩܐ ܚܝܕܬܐ ܕܡܠܬܢ ܝܗܘܐ. ܢܝܫܐ ܕܝܗ ܩܕ ܥܒܕܚ ܚܕ، ܡܘܕܝ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܓܘܫܡܐ، ܚܕ ܓܘܫܡܐ، ܚܕ مظلة، ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܟܠ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܡܠܬܢ، ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ، ܐܘܡܪ̈ܢܐ، ܥܡܢ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܣܝܪ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܒܚܕܕܐ، ܘܦܝܫܝ ܚܕ ܩܠܐ ܘܚܕ ܢܝܫܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܦܐ ܒܘܫ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܒܘܫ ܫܘܦܐ ܒܟܠܝܗܝ عملية، ܐܡܪܝ ܠܗ عملية سياسية ܒعراق. ܐܝܢܐ ܡܚܒܢ ܚܢܐ ܝܕܥܚ ܗܘܐ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܒܪܝ ܦܠܝܚܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܟܡܐ ܕܡܨܚ، ܘنتائج ܕܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܗܕܝܐ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ أسباب ܐܝܬܢ، ܘܡܨܚ ܗܡܙܡܚ الأسباب ܘܩܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܗܕܟܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܦܘܠܚܢܘܟ ܒܘܬ ܙܕܩ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܐܝܟ ܥܡܐ ܙܥܘܪܐ، ܝܥܢܝ أقلية، ܡܘܡܛܝܬܘܢ ܡܢܕܝ ܩܐ ܚܘܟܡܐ، ܩܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ، مؤسسات دولية، ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܘܡܛܚ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܬܝܒܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܒسويدن، ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܕسويدن ܕالاتحاد الأوروبي، ܦܠܝܚܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܠܐܟܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܬܐ ܠܢ ܥܒܕ ܠܢ ܠܘܡܕܐ، ܡܢ ܠܘܡܕܐ ܦܠܛ ܠܗܘܢ مذكرات، ܦܠܛ ܠܗܘܢ مطالب، ܦܠܛ ܠܗܘܢ شعارات، ܦܠܛ ܠܗܘܢ حركات جماهيرية. ܐܚܢܢ ܗܝ ܥܕܢܐ ܚܕ ܗܝܒܝ ܓܘܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܢ ܚܘܝܕ ܠܢ، ܡܨܚ ܗܘܐ ܠܢ ܒܘܫ ܙܕܩ̈ܐ. ܘܐܢܐ ܙܕܩ̈ܐ ܕܐܚܢܢ ܬܚܡܢܚ ܗܘܐ ܩܕ ܡܨܚ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ كيان ܙܥܘܪܐ. ܡܘ ܡܨܬ ܐܡܪܬ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܘܠܓܐ ܒܝܢܬ ܙܘܥ̈ܐ ܘܒܝܢܬܢ ܘܒܝܢܬ، ܒܐܡܪܬ ܠܗ حكم ذاتي، ܒܐܡܪܬ ܠܗ محافظة، ܐܝܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܣܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܢܘܚ ܗܘܐ ܦܝܫܐ ܚܕ ܚܝܠܐ، ܚܕ ܓܘܫܡܐ ܨܦܝܝ، ܚܕ ܢܝܫܐ ܗܘܐ ܠܢ ܟܠܢ ܘܒܬܪ ܒܬܪ ܕܐܘܐ ܢܝܫܐ، ܬܝ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܫܘܦܐ، ܗܡ ܠܐܪܥܐ، ܗܡ دستور. ܐܘܐ ܗܘܐ ܢܝܫܢ. ܗܝ، ܦܥܒܕܚ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܩܠܢ ܡܘܡܛܝܚ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝܬܘܢ ܐܡܝܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܩܠܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ. ܩܕܡ 2003، ܟܠܗ ܝܢ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܥܡܐ ܥܝܪܩܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܡܢ ܛܟܣܐ ܕܝܟܬܬܘܪܝܐ. ܒܬܪ 2003، ܡܦܠܬܐ ܕܛܟܣܐ ܕܝܟܬܬܘܪܝܐ، ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܥܡܢ ܐܚܢܢ، تحديداً، وضع، واقع ܕܥܡܢ ܐܚܢܢ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܡܪܚ ܟܠܕܝ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܠ ܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ ܡܝܩܪܚ ܠܗܘܢ. ܡܘ ܝܗܘܐ ܡܛܝܡܢܬܐ ܕܝܘܟ ܩܐܠܗ، الإيجابيات والسلبيات؟ الإيجابيات، ܚܕ ܡܢ ܐܢܐ إيجابيات ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܗܝܒܝ ܓܘܪܐ، ܠܐ ܒܣ ܩܐܠܢ ܐܚܢܢ، ܩܐ ܟܠ مكونات الشعب العراقي، إنه ܐܘܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘܪܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܝܒܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ديمقراطية بعراق، ܒܢܚ ܚܕ دولة ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܓܠܕܐ ܡܘܒܝܢܐ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ. ܘܡܢܕܝ ܕܒܘܫ ܡܚܙܝܢܐ ܘܡܘܒܝܢܐ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ، تركيبة العملية السياسية ܐܡܪܝ ܠܗ، ܩܡ ܡܬܒܝ ܠܗ ܬܠܬܐ ܓܘܫܡ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܪ̈ܘܟܢܐ، ܟܠ ܚܕ ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܝܠܐ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܡܨܝ ܠܗ شروط ܕܝܗ ܦܪܕ ܠܗܘܢ، ܐܢܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܚ ܕܝܢ ܩܡ ܡܢܫܝ ܠܗܘܢ. ܡܚܒܢ ܐܚܢܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܕܝܢ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܙܘܥܐ ܒܘܫ ܠܩܕܡܐ ܝܗܘܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܝܥܢܝ ܚܕܟܡܐ ܓܒ̈ܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܒܝܪܐ بداخل العملية، ܘܚܫܝܒܐ ܗܘܐ أنه ܥܒܝܪܝ بداخل العملية ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܚܕܝ ܪܒܐ ܓܠܕܐ ܦܘܪܡܝ ܠܝ ܩܕ تطورات ܕܐܘܐ وضع، ܙܠܬܐ ܠܩܕܡܐ ܕܐܘܐ وضع ܒعراق ܠܐ ܗܘܐ ܨܦܝܝ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܐܢ ܫܩܠܬ ܡܢ ܪܒܐ نقاط، أولاً ܡܢܝܢܐ ܕܝܢ، ܟܡܐ ܚܘܐ ܗܕܝܐ ܪܒܐ ܟܡܐ ܒܨܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܟܐ ܦܝܫܠܢ؟ ܒܘܪܒܙ ܠܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ. ܫܡܢ ܡܘ ܐܬܝܠܗ ܐܠܗ؟ ܠܝܬܠܢ اتفاق ܗܠ ܗܕܝܐ ܠܚܕ ܫܡܐ. ܓܒܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܫܩܠܚ ܟܠ ܫܡܐ ܠܚܘܕܗ، ܐܢ ܫܩܠܚ ܓܘ ܫܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܬܪܝ ܡܢܝܗܝ ܠܐ ܝܬܒܝ ܟܘ ܓܠ ܚܕ ܢܝܫܐ ܗܘܝ ܣܙܓܪܝ. ܟܐ ܣܙܓܪܝ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܣܙܓܪܝ. ܐܬܐ ܕܟܠܕܢܝܐ ܒܘܫ ܚܪܒܐ. ܐܬܐ ܕܣܘܪܝܝܐ ܗܡ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܗܠ ܠܐ ܣܙܓܪܝ. ܘܐܝܐ ܠܐ ܣܙܓܪܬܐ ܕܘܣܘܬܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܘܫ ܡܟܪܒܢܐ ܝܠܗ، ܐܢܫܐ يشعر ܒܚܫܐ، ܐܚܢܢ ܩܡ 2003، 2003 ܗܠ 2000 ܘ10 ܡܨܬ ܐܡܪܬ، ܐܚܢܝ ܗܘ ܠܘܡܕܐ ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ ܠܕܐܝܐ أرضية، ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܘܚ مكون ܐܘܦ ܐܢ ܚܕܟܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ثقل حضاري، ܐܝܬ ܠܢ ܥܩܪ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ عطاء، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܝܠܘܦ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܦܠܚ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ وزن، وزنا ܒܘܫ ܝܗܘܐ ܡܢ عددا. ܗܕܝܐ ܠܐ عدد ܐܝܬ ܠܢ ܠܐ وزن. ܐܢܐ ܒܢ 3 ܝܪ̈ܚܐ ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܝܘܢ، ܚܙܝܢ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܐܠܢ ܟܠܗ، ܡܢ ܟܠܗ ܬܝܒܢ ܐܢܐ، ܡܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܬܝܒܢ، ܡܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܬܝܒܢ، ܡܢ أساتذة جامعة ܬܝܒܢ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܗܡܙܡܝ ܐܠܢ ܗܕܝܐ ܗܡܙܡܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܕܟܪܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܗܪ ܘܡܪܝܪܐ ܝܠܗ. ܡܪܝܪܐ. ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܘܕܐ ܪܒܝ ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ ܡܢܗܪܢ ܒܘܬ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ. ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ، ܠܘܡܕܐ ܕܐܡܪܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ 2006، 2007، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܝܘܢ ܗܘܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܥܒܘܕܐ ܓܘ إذاعة ܒܬܟܪܢ، ܝܥܢܝ ܝܘܢ ܗܘܐ ܩܨܢ ܬܒܥܢܐ متابع. ܗܪ ܗܕܟ ܪܒܝ ܐܢ ܒܬܟܪܬ ܩܕܡ ܕܐܘܐ ܠܘܡܕܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܠܘܡܕܐ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܠܘܡܕܐ ܪܒܐ ܪܘܝܚܐ، ܒܝܪܚܐ ܕ10 ܫܢܬܐ 2003، ܒܬܪ ܢܦܠܬܐ ܕܛܟܣܐ، ܒܟܡܐ ܝܪ̈ܚܐ ܘܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܦܣܘܥܝ̈ܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ إلى حد ما ܝܗܘܐ ܛܒ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܦ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܚܫܠܗ ܠܩܕܡܐ. ܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ. ܢܘܩܙܐ ܕܬܪܝ، ܒܢܢ ܗܪ ܠܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܘܢܗܪܐ ܠܘܟ ܪܒܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܘܕܐ، ܕܥܒܕ ܠܘܟ ܚܕ ܒܪܩܘܒܠܝܘܬܐ مقارنة ܒܘܬ ܓܒܢ، ܗܕܐ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܥܡܢ، واقع ܕشعب ܕܝܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܕܝܗ ܡܪܝܡܢ̈ܐ سلبية، ܒܘܫ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢ ܒܣܝܡܢ̈ܐ. ܨܦܝܝ ܐܢ ܒܘܩܪܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܫܬܐܠܢܐ ܒܙܘܕܐ ܠܕܐܘܐ واقع، ܐܪܐ هل إنه ܫܘܬܐܣܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܟܥܡܐ، ܥܕܬܢܝ̈ܐ، ܣܝܣܝ̈ܐ، ܡܕܝܢܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܙܘܕܐ، ܝܢ ܒܙܘܕܐ ܚܘܪ̈ܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܐܢ ܚܝܠܢ̈ܐ ܘܐܡܪܚ ܚܘܟܡܐ ܡܝܒܠܐ، الحكومات المتعاقبة. ܠܡܢܝ ܡܢܗ ܒܘܫ ܡܛܥܢܬ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ مسؤولية؟ هل هي ظروف ذاتية أو موضوعية؟ المسؤولية الأساسية ܩܕ ܠܐ، ܩܕ ܗܘܚ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܢ ܓܢܢ ܐܚܢܢ، ܘܠܐ ܗܡܫܐ ܬܘܪܚ ܡܠܬܐ ܕܝܢ ܘܓܒ̈ܐ ܕܝܢ ܘܚܝܠܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܘܦܢ ܗܘܐ ܠܢ نقد ܐܠܗ، ܗܘܐ ܠܢ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ ܝܕܥܚ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܐ عملية سياسية ܠܝܬ ܠܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܫܘܦܐ ܩܐ ܐܢܝ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ. ܐܝܐ ܚܕ ܓܒܐ، ܐܢܝ مسؤول الأساسي ܐܢܝ ܝܠܗ. ܕܘܣܘܬܐ. ܒܣ ܐܘܦ ܐܚܢܢ، سياسية ܟܠ، ܟܠܢܐܝܬ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܐܢܝ مسؤولين، ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܒܩܠܐ ܥܠܝܐ ܟܠܢ، ܐܘܦܢ ܗܘܚ ܦܝܠܐ ܠܚܕܕܐ، ܐܝܢܐ ܟܠܢ ܒܩܠܐ ܥܠܝܐ ܐܡܪܚ ܐܚܬܘܟܘܢ مسؤولين ܝܬܘܢ، ܐܚܬܘܟܘܢ ܝܬܘܢ ܪܫܢܐ ܕدولة، ܐܚܬܘܟܘܢ ܐܝܐ دولة، ܐܘܦ ܐܚܢܝ ܐܟܠܚ ܚܕܕܐ ܩܢܘܢ ܒܚܡܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܠܝܬ ܩܢܘܢ ܚܡܝ ܠܢ، ܘܐܚܢܢ ܙܒܘܢ ܝܘܚ ܠܐ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܘܦ ܗܘ ܒܘܪܒܙܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ. ܗܝ، ܥܘܡܪ̈ܢܢ ܠܐ ܒܥܐ ܠܗ ܗܡܙܡܬܐ، ܥܘܡܪ̈ܢܢ ܡܢ ܐܚܢܢ ܚܙܝܚ، ܟܘܓܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝ ܚܝܕܝ ܠܚܕ ܢܝܫܐ. ܓܒܢ ܗܪ ܗܕܟ. ܘܐܘܐ ܦܘܠܓܐ ܕܫܡܐ ܕܘܣܘܬܐ ܐܢܝ ܕܩܢܝܐ ܝܢܐ ܒܕܐܘܐ ܦܘܠܓܐ، ܒܘܫ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܐܘܐ ܦܘܠܓܐ ܥܒܝܕܘܗ ܝܢܐ ܩܕ ܡܛܝ ܚܕ ܢܝܫܐ ܨܦܝܝ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ ܐܢܐ ܡܛܝܐ ܠܚܕ ܢܝܫܐ ܨܦܝܝ ܩܕ ܐܡܪܝ ܐܘܐ ܦܘܠܓܐ ܥܒܝܕܚ ܨܦܝܝ ܝܗܘܐ، ܩܐ ܟܠܕܢܝܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ. ܡܘ ܝܢܐ ܥܒܝܕܚ ܩܐ ܟܠܕܢܝܐ؟ ܝܢ ܩܐ ܦܠܢ ܫܡܐ، ܝܢ ܩܐ ܐܬܘܪܝܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ، ܝܢ ܩܐ ܣܘܪܝܢܝܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܚܙܐ ܠܢ، ܠܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܗܘ ܠܐ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܘܕܘܢܐ ܦܠܫܐ ܐܝܡܐ ܫܡܐ ܡܕܟܪܝ ܠܗ ܒدستور، ܐܝܡܐ ܫܡܐ ܗܝ، ܘܚܫܝܒܐ ܝܢܐ ܐܢ ܗܘܚ ܐܚܢܢ ܬܠܬܐ ܫܡܢ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܢ ܙܕܩ̈ܐ ܒܘܫ. ܘܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܨܒܘܬܢ، قضية ܕܝܢ ܠܐ ܦܝܫܠܗ ܨܒܘܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ، حقوق، ܐܠܐ ܐܝܬܘܬܐ، وجود. ܐܘܦ ܐܝܬܘܬܢ ܡܘܚ ܦܝܫܠܗ أقلية دينية ܟܐ ܡܕܟܪܝ ܠܗ، ܐܢ ܒܥܝ ܡܕܟܪܝ ܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢ ܗܘܝ ܣܢܝܩ̈ܐ ܩܕ ܡܕܟܪܝ ܠܗ، ܡܕܟܪܝ ܠܗ. ܠܐ ܗܘܝ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܐ ܡܕܟܪܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܐܢ ܠܐ ܗܘܝ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܐ ܡܕܟܪܝ ܠܗ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܚܢܢ ܗܕܝܐ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܥܠܬܐ، ܣܒܒ̈ܐ. ܗܕܝܐ ܒܥܝܚ ܚܙܚ ܫܪܝܐ، الحلول. ܝܥܢܝ ܒܪܥܝܢܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܢܛܪܚ ܠܗ ܐܝܬܘܬܢ، كيف نحافظ على وجودنا ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܡܕܢܚܝ̈ܐ، ܐܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܬܘܕܝܬܢܝܐ، كوجود مسيحي، ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܘܐܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܢ ܐܬܪܢ ܝܠܗ، ܐܢ ܣܘܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܘܪܕܘܢ، ܠܒܢܢ، ܐܝܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܟܕ ܝܘܚ ܚܕ ܥܡܐ ܫܪܫܝܐ، شعب أصلي، ܡܪܐ ܕܡܕܝܢܝܘܬܐ ܪܚܬܐ. أبرز وسائل ܕܡܚܡܝܬܢ ܒܪܥܝܢܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܠܐܝܬܘܬܢ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܪܒܐ ܟܬܒܢ، ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܥܣܩܐ ܝܠܗ، ܐܢܫܐ ܟܡܐ ܕܗܘܐ، ܐܢܐ ܪܒܐ متفائلين ܒܓܢܝ. ܘܝܕܥܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܫܚܠܦ. ܐܝܢܐ ܩܐܠܢ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܥܕܢܐ ܠܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܩܕ ܣܦܪܚ 20 ܫܢ̈ܐ، 30 ܫܢ̈ܐ، 50 ܫܢ̈ܐ، ܕܐܢܐ 30 ܫܢ̈ܐ، 50 ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܘܬܢ ܦܝܫܚ مجرد ܚܕ مجموعة دينية هامشية. ܘܐܝܐ ܪܒܐ ܡܡܪܥܢܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܦܚܠܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܛܥܬܐ ܣܘܕܐ ܝܠܗ ܒܕ ܕܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܬ ܐܝܬܠܘܟ ܣܒܪܐ إنه ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܬܪܨܐ ܦܝܫܐ ܨܦܝܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܡܬܚܐ ܕܡܪܘܚ 30 ܗܠ 50 ܫܢ̈ܐ، على المدى المتوسط، ܠܐ ܝܠܗ ܠܐ قريب على المدى المتوسط، ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܝܢܐ ܒܐܢܐ على المدى القريب، ܗܝ، على المدى القريب ܠܐ ܦܝܫܐ، ܐܝܢܐ على المدى البعيد ܬܘ ܟܠ ܫܘܚܠܦܐ ܒܟܠ ܫܘܦܐ ܦܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܡܪܬ ܠܝܬܠܢ ܦܝܫܐ ܥܕܢܐ ܪܒܐ، ܐܝܢܐ ܥܕܢܐ ܩܐܠܢ ܪܒܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܐܢܐ ܦܘܠܓ̈ܐ ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ ܡܒܨܪܚ ܠܗܘܢ، ܫܪܚ ܠܗܘܢ. ܗܝ، ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ ܥܒܕܚ ܠܢ ܚܕܐ قضية ܓܡܘܟ ܕܐܪ ܡܕܪܐ ܕܘܢܝܐ، ܟܘܓܐ ܠܐ ܦܪܩܐ، ܕܗܘܐ ܒܫܘܚܠܦܐ. ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܬܚܡܠܚ ܗܕܟܐ، ܡܢܝ ܐܡܪܐ 50 ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܢ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܠܐ ܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܗܘܚ، ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ قضية. ܡܢܝ ܐܡܪܐ ܠܐ ܐܬܝ ܚܕܟܡܐ ظروف، ܐܬ ܒܬ ܗܘܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܚܕ ܫܘܦܐ ܒܐܝܐ ܕܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܦܪܦܣ ܠܘܟ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟ قضية ܘܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܗܘܐ ܘܒܗܘܝܘܬܐ ܦܝܫܠܗ ܥܒܝܪܐ ܒܠܒܐ ܕܟܠ ܚܕ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢ ظروف ܨܦܝܝ ܐܬܝ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܘܨܠ. ܗܝ، ܦܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܐܝܟܐ ܕܗܘܚ، ܦܠܚܚ ܩܐ ܕܐܝܐ ܡܢܕܝ، ܦܠܚܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ ܚܕ ܡܠܬ ܝܘܚ، ܚܕ ܡܠܬ ܫܪܫܝܬܐ ܝܘܚ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܪܥܐ، ܐܪܥܐ ܦܠܢܝ ܝܠܗ، ܢܛܪܚ ܠܗ تاريخاً، ܘܦܠܚܚ ܚܕܟܐ ܩܐ ܕܥܬܝܕ، ܠܐ ܦܠܚܚ ܩܐ، ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܦܠܚܚ ܩܐ ܡܢܕܝ ܓܘܪܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܠܐ ܒܪܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܡܢ ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܩܠܝ ܡܫܡܢ ܩܐ ܕܐܢܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܙܥܘܪܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܩ، ܗܠ ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘ، ܫܘܒܚܐ ܡܢܗ ܠܐ ܡܛܐ ܠܚܕ ܫܘܦܐ. ܝܥܢܝ وضع ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ ܚܕܬܐ ܚܘܝܬܐ ܘܚܘܪܒܫܝܐ ܝܠܗ، ܫܘܒܚܐ ܠܐ ܡܛܐ ܠܚܕ ܢܝܫܐ، ܡܛܐ ܚܕܟܐ، ܐܝܢܐ بالأخير ܠܐ ܡܛܐ ܫܘܦܐ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܗܪ ܒܕܐܢܐ ܐܚܢܢ، ܐܢ معنيين بالأمر ܐܡܪܚ ܡܓܪܒܝ ܘܐܚܢܢ ܐܝܟ ܝܕܥܐ ܡܓܪܒܚ ܦܠܚܚ ܩܕ ܡܛܚ ܠܚܕ ܕܥܬܝܕ ܒܘܫ ܛܒܐ. ܪܒܝ ܟܕ ܣܘܕܐ حوار ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܪܫ ܠܝ ܒܥܕܢܐ، ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ ܝܕܥ ܠܝ إنه ܥܕܢܢ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܒܛܝܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܕܚܕ ܡܡܠܐ ܐܚܪܝܐ، ܐܢ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܚܕ كلمة أخيرة. ܡܡܠܐ ܐܚܪܝܐ، ܝܥܢܝ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܘܟ ܐܢܐ ܗܝܒܝ ܐܝܬ ܠܝ ܩܕ ܓܒ̈ܐ ܘܚܝܠܢ̈ܐ ܕܝܢ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܓܠܕܐ ܪܫ ܘܚܕ ܦܫܛ ܐܝܕܝ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܦ ܥܘܡܪ̈ܢܢ، ܐܢ ܚܫ ܠܢ ܟܠܢ ܒܙܚ ܒܚܕܕܐ. ܗܝ، ܘܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܩܪܘܬܐ ܒܢܘܫܗ. ܟܠܢ ܒܚܕܕܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܝܩܪܘܬܐ ܐܢ ܗܘܐ ܠܢ. ܗܝ، ܐܝܐ ܗܡܙܡܬܝ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܗܘܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ، ܘܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ ܐܝܐ ܦܪܣܬ ܐܦܢ ܚܘܪܙܘܟ ܪܒܐ ܐܝܩܐ ܝܗܘܐ. ܐܚܟܝ ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ ܟܠܢܐܝܬ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܝ ܒܫܘܪܝܐ، ܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܝܗܘܐ ܕ100، ܒܪܩܡܐ ܕ100، الحلقة بالتسلسل رقم 100. ܐܢܐ ܒܚܡܠܢ ܕܙܘܬܐ ܕܡܨܐ ܠܢ ܡܛܚ ܠܕܐܘܐ ܪܩܡܐ، ܘܝܠܗ ܫܢܬܐ ܕܬܠܬܐ ܬܡܘܡܐ ܝܘܚ 3 ܫܢ̈ܐ. ܐܦ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܡܝܩܪ̈ܐ ܡܢ ܡܣܣܐ ܕܐܪܚܢ ܚܒܝܒܐ، ܚܕ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ، ܚܕ كلمة شكر ܐܢ ܩܐ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܝܘܕܥܐ ܐܬܪܝܐ، مديرية الإعلام الوطني، ܩܐ ܚܒܪ̈ܢܢ ܓܘ ܦܥܒܐ ܕܙܕܝܪܘܬܐ ܘܦܪܣܬܐ في قسم التنسيق والبث، ܩܐ ܟܠܗ ܚܒܪ̈ܢܢ ܓܘ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܩܐ ܟܕܝܪ̈ܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܡܝܩܪܐ ܕܝܠܗ ܥܡܢܝ، ܡܝܩܪܐ ܒܣܝܠ ܢܓܝܒ، ܡܝܩܪܐ ܥܡܪ ܥܠܝ ܘܚܒܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܦ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܢ ܡܝܩܪ̈ܐ ܟܕ ܒܚܘܒܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܡܠܒܘܬܐ، تشجيع ܕܝܘܟܘܢ، ܒܗܘܦܚ ܥܒܕ̈ܐ، ردود أفعال، تفاعلات، ܫܩܠܝܗܒܐ ܕܗܘܐ ܡܢܝ، ܝܗܘܐ ܣܢܕܢܐ ܩܐܠܢ ܩܕ ܗܘܚ ܐܡܝܢ̈ܐ ܘܡܛܐ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܠܩܬܐ ܕ100 ܘܫܢܬܐ ܕܬܠܬܐ ܬܘܡܡܐ ܠܢ. ܩܒܠܘܢ ܟܠ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܗܠ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.